परमप्रभुया आज्ञाकथं इस्राएलीतय् फुक्क खलः सीन धयागु मरुभूमिइ वनाः थाय् थासय् जुयाः रपीदीमय् थ्यंकाः पाल ग्वयाः बाय् च्वन। अय्‌नं अन धाःसा त्वनेत लः हे मदु। अथे जुयाः मनूतय्‌सं मोशायात कचकच यानाः धाल, "जिमित त्वनेगु लः बियादिसँ।" अले मोशां लिसः बिल, "छिपिं जिलिसे छाय् कचकच याः वयागु? छिमिसं छाय् परमप्रभुयागु मन स्वयागु?" मनूतय्‌सं प्याःचाःगुलिं मोशालिसे कचकच यानाः तुं च्वन। इमिसं धाल, "छिं जिमित छाय् मिश्रं पित हयादियागु? जिमित जिमि मचाखाचा व पशुनापं लः त्वने मखंकाः स्यायेत ला?" अले मोशां परमप्रभुयात थथे धकाः बिन्ति यात, "जिं थुपिं मनूतय्‌त छु यायेगु? थुमिसं ला जितः ल्वहँतं कय्‌केत्यंगु दु।" परमप्रभुं मोशायात धयादिल, "इस्राएलीतय् छम्ह निम्ह थकालितय्‌त ज्वनाः मनूतय् न्ह्यः न्ह्यः हुँ। छं थःनापं नील खुसिया लखय् दाःगु कथि नं ज्वनाः हुँ। जि होरेबया ल्वहँतय् छंगु न्ह्यःने दं वये। छं ल्वहँतय् कथिं दा। अले अनं मनूतय्‌सं त्वनेगु लः पिहां वइ।" अले मोशां थकालितय्‌गु न्ह्यःने अथे हे यात। रपीदीमं पिहां वये धुंकाः इपिं सीनैयागु मरुभूमिइ थ्यंकः वल। अले इस्राएलीतय्‌सं पर्वतया क्वय् हे पाल ग्वयाः बाय् च्वन। स्वन्हु खुन्हु सुथय् पर्वतय् ख्वात्तुक सुपाँय् खनेदत। नँ न्यात, हावलासा त्वल, तःसलं तुरही पुयाहल। छाउनीइ च्वनाच्वंपिं फुक्कं ग्यानाः थरथर खात। परमप्रभुं सीनै पर्वतयागु च्वकाय् कुहां झायाः मोशायात पर्वतयागु च्वकाय् सःतादिल। अले मोशा च्वय् थाहां वन। अले परमेश्वरं थ्व फुक्कं खँ धयादिल, "छिपिं दास दासी जुयाच्वंगु मिश्र देशं पित हयाम्ह जि परमप्रभु छिमि परमेश्वर खः। जि बाहेक मेपिं द्यःतय्‌त आराधना याये मते। थःगु निंतिं च्वय् आकाशय् च्वंगु, क्वय् पृथ्वीइ च्वंगु व लखय् दुने च्वंगु छुकिंयागु नं मूर्ति दय्‌के मते। जिगु नां कयाः मखुगु पाफयाः थः परमेश्वरया नां क्वह्यंके मते। म्वाय्‌कं म्वाय्‌कं वय्‌कःया नां काइम्हय्‌सित वय्‌कलं सजाँय बियादी। विश्रामबारयात पवित्रगु धकाः मानय् यायेत लुमंका ति। छिमिसं थः मांबौयात हनाबना या। अले परमेश्वरं छिमित बीत्यंगु देशय् छिपिं ताःई तक म्वाइ। सुयातं स्याये मते। व्यभिचार याये मते। खुया काये मते। थः जःलाखःलाया विरोधय् मखुगु साक्षी बी मते। छिमिसं थः जःलाखःलाया छेँयात लोभ याये मते। छिमिसं थः जःलाखःलाया कलाः, वया दास वा वया मिसा, वया द्वहं, गधा वा थः जःलाखःलाया छुं नं सामानयात लोभ याये मते।" अले परमप्रभुं मोशायात धयादिल, "छं इस्राएलीतय्‌त थथे धा, 'जिं छिपिं नाप स्वर्गं खँ ल्हानागु छिमिसं थःपिन्सं हे न्यंगु दु। जि त्वःताः छुकियागु नं मूर्ति दय्‌के मते। थःगु निंतिं छिमिसं लुँ वा वहःया मूर्ति दय्‌के मते।'" परमेश्वरं मोशालिसें सीनै पर्वतय् खँ ल्हाये धुंकाः वय्‌कलं वयात थःगु पतिंचां च्वयादीगु बाचाया निपाः ल्वहंपौ बियादिल। मनूतय्‌सं मोशायात गुँ च्वकां क्वहां वयेत लिबाकाच्वंगु खनाः हारूनयाथाय् मुं वनाः वयात थथे धाल, "जिमिगु न्ह्यः न्ह्यः वनेत द्यः दय्‌कादिसँ, छाय्‌धाःसा जिमित मिश्रं पित हःम्ह मोशायात छु जुल, जिमिसं मस्यू।" अले परमप्रभुं मोशायात धयादिल, "याकनं क्वय् क्वहां हुँ, छाय्‌धाःसा छं मिश्रं पित हःपिं मनूत स्यनावने धुंकल। इपिं जिं उजं बियागु लँपुपाखें याकनं हे फः हिलाः मेखेपाखे वंगु दु। आः ला इमिसं थःगु निंतिं छम्ह द्वहंचाया मूर्ति दय्‌काः वयागु पुजा यात। अले बलि छानाः थथे धाल, 'हे इस्राएलीत, छिमित मिश्रपाखें पित हःम्ह द्यः थ्व हे खः।'" यहोशूं मनूत तःसलं हाःगु सः तायाः वं मोशायात धाल, "छाउनी ल्वापु जूगु थें सः ताये दयाच्वंगु दु।" मोशां लिसः बिल, "थ्व सः त्याःपिनिगु नं मखु, बूपिनिगु नं मखु। जिं धाःसा म्ये हाःगु सः थें तायाच्वनागु दु।" मोशां छाउनी न्ह्यःने वयेवं द्वहंचा व प्याखं हुलाच्वंगु खनाः तसकं तं पिकाल। अले वं ल्वहंपौत गुँया क्वय् वांछ्वयाः तछ्यानाबिल। وتحتفلون! وتحتفلون! كفرتم بالرب! अनंलि मोशां हारूनयात धाल, "थुपिं मनूतय्‌सं छितः छु याःगु दु धकाः छिं थुमित थुलि तःधंगु पाप याके बियागु?" अथे जुयाः मोशा परमप्रभुयाथाय् थाहां वनाः थथे धाल, "हाय, मनूतय्‌सं गुलि तःधंगु पाप याःगु दु। इमिसं थःगु निंतिं लुँयाम्ह द्यः दय्‌कूगु दु। अय्‌जूसां थुमिगु पाप क्षमा यानादिसँ। मखुसा छिं च्वयादीगु सफुलिं जिगु नां हुयादिसँ।" अले परमप्रभुं मोशायात धयादिल, "सुनां जिगु विरोधय् पाप याःगु दु, वयागु नां हे जिं थःगु सफुलिं हुयाछ्वये।" मोशां परमप्रभुयात धाल, "छिं जितः थुपिं मनूतय्‌त ब्वना यंकि धकाः धयादीगु दु। अय्‌नं जि नाप सुयात छ्वयादी धकाः धयादीगु मदुनि। छिं धयादीगु दु, 'जिं छन्त म्हस्यू, अले जिगु दया छंके दु।' छि जि नाप लय्‌ताःसा जितः लँपु क्यनादिसँ। छितः म्हसीके फयेमा, अले छिगु दया जिके दयाच्वनेमा। लुमंकादिसँ, थ्व जाति छिकपिनि हे मनूत खः।" परमप्रभुं मोशायात धयादिल, "न्हापा थें ल्वहंयागु निपाः पौ हजि, अले जिं उकी छं न्हापा तछ्याःगु पौतय् च्वयातःगु हे खँ च्वयाबी।" अले परमप्रभुं धयादिल, "स्व, जिं छ नाप छगू बाचा चिने। पृथ्वीइ फुक्कं जातितय् दथुइ गुबलें मजूगु अजू चायापुगु ज्या जिं छिमि मनूतय् न्ह्यःने याना क्यने। अले छिमिगु दथुइ च्वनाच्वंपिं मनूतय्‌सं परमप्रभुया ज्या खनी, छाय्‌धाःसा जिं छपाखें छगू तःधंगु ज्या याये।"